Iate cara la antena kemba'raka tu cara la bisa dipogauranni. Apa ke iana tae' milako sola nasang, apala minda tu la mengkarang lako. Ya, tare'mi. Ya, la mula kami lan te pa'tundanna, la mula inde te. Ya, pele-pele kami. Pele kami, pele. Ya. Oke. Oh, bulle bangsiami nakua to na torro melo jo. Na mere-mere panan ni. Oh, mbai magasa. Atare na magasa na. Na mere panan. Magasa mo kami toi tapan, tempat tong simisa'. Pantan toi. Yo, la malen dia raka. La malen dia te, alai tu motormi jo tu, tu motor ko. Lako komi. Rokko pomo, paluan dia rokko ite, rokko rokko e. Akari, akari. Wender motor ke joi. Ako lang sa kami. Apa ke bahasa kata malam tak mikir ni suatu. Pikir-pikir lah. Ya, tu motor dia beri. Eh, magasa, magasa. Bisip ya tu dorok ko tu. Misi terombang neran ni. Apa kami? Ah, pene lembang, patar. Melo ditiro. Yo, kamu ampona. Oi, bene, bisa pokoknya tu. Tapi iate mene men ke sarang asisi te mai. Tae' na dianggai pokare tu tang melona. Dikurangi melona. Pokoknya pasti den ko tu tang masalah. Pasti den ko tu tang masannang ke den ko paling pada. Yo, alai pa kami dolo titi cang, daligo, ya alai pa kami tu, alaimi. Alaimi to na una. Pamelo lebih berapa? Cak ko na ba? Paindim toke. Alai rin tian dolo ni, Jupri. Alai tian dolo to. Eh, dia tipe kata toko ini. Penting-penting orang kawanya, simisa' tu. Bang turu misa' kartu minggu dua. Timayola. Dami mengalasi misa', saya mengalasi misa'. Dia. Kota itu mitendeng itu. Begini ini aku, biar kita ketemu lagi. Ang kamera kasing te. Ang kamera te, ang kariti, marepan niya. Ayaw, ito ko na, larki. Kasik ko, kasik ko. Di ba, mula ko eh. Kasik ko. Oo, hindi, papit, papit. Oo, bedo, bedo. Hoy! Patarru', patarru'. Ana sampai kita la kayu. Ya, ta mali mereka. Ya, bapak lu. Bisa ke lipo deke tak tak. Baliangan di. Baliangan di, angka'i. Tarik ini, tarik. Satu, dua, tiga. Bisa berapa gimana tadi? Ke torro bani naran italong torro si bisa. Bisa, bisamo. Dikua kenna mangkamo. Saba' denpa tu la dipogau'na. La dua tallupa. Iyo, turu' sumanga' ambe' kurang ade' mamarang mata. Iyo, tarru'-tarru' mai komi to mane, yo, diba kami tu, diba mati' ka, no? Eh, indepa kami. Tadi pemain. Udah ada benda pala ni. Ya, tidak tu dah salah napa ni, Pak? Ni lako. Oh, susi to. Mangka? Yo, lako gora-gora tongkon na pa'nata mina pamadomi'-domi' bangi. Saba' kontai betul waktunna la ma'pasilaga paki'. Kua masih nggo bata ma'pasilaga. La'biran omi ma'pasilaga tau daripada iate ma'rimbala. Baraka nakua. Oke. Apin to, Apin Toraja, sanga Facebookna. Apin Toraja to. Iate Rocky. Cek. Halo, satu, dua. Mo mergen itu mina. Do' mi pale'. Iaraka te dawe. Dolo iyo mela, dendan kami te la metamba tuturun. Dao te lakkian manikna inde' rara diporara, inde' nene' diponene', inde' sindo' diposindo'. La bendan la metamba tuturun o. Bayu sile'na kalandona sangka'. La tunannang tanni la siambara lamba' la meoli tu tibantuko. Inde' tali-tali bannu songko' bela daran. Dao sangka' lambanna lai' ulambanna penanda bisara. Apa tau lalangan miriki mekutana tau ma' minda to minda lako batang dikaleki umbendan inde lakian manike dao te para dula di. La benda lau silabanna. Kada manda dianna batu silambi dio menene manganna sangka' turun lentenan panikuan. La umpamatua langi' ada'na nene' diponene', sangka' to dipotau bunga'. Apalagi kua salama' allo Natal lako kita sola nasang, salama' la unnupu'i te taun 2025. Den nompa' mamasena Puang, taun-taun meriatanan mesempe talikuran. Na popentengkaki' tama taun ba'ru, taun 2026. Tantu dengki tumegel tanangku mo apara batuananna tu mangarimba sarong mo. Belanna den te me pantaranakna ba'bana lembang pangaloloanna lelean uran. Ya, na kita lan Toraya, ya, te me pada kollong ba'tu mangarimba sarong ada'. Apapun sebutannya, mangarimba sarong atau me pada kollong, itu merupakan adat. Iya. Jadi, pembacaan riwayat hidup singkat orang yang meninggal dan status sosial dan tingkatan upacara adat yang diadakan dalam rangka ritual adat pemakaman adat Rambu Solo'. Jadi iamo nasirannaki la umbendanni te lakian disura' dao te para dula dianggilo, la umbendan la metamba tuturu. La kikua tabe', kupaorong petimba bulan ruko suleng kalalana. Taru bulanna lindona bulan, lolosu kandaurena barrena allo. Taru bulanna tongkonan layuk, lolosu kandaurena esungan pa'kalandoan sangka'. Tumpu bayu lamba'na tongkonanna nene' riponene', esungan to dipotau bunga', banuanna pa'tagarian tempon. Tongkonanna pa'pararukan to dipotau bunga' ditumpu mata eranna. Kebennanni te mai ada'na nene', ketunannangi te mai sangka' to dolo lentenan panikuan. Saburan nene' to parengnge' sisola mintu' panapi'na lalanna te lili'na padang di Karre. Inde tondok diposi'na nanrannu ondongpi la tiumba'na. Padang di Nanggala digente' padang toanna karopi'na nalili' misa' ba'bana, misa' ada'na, pada sangmo'koran sangke'deran. To dibagi banua ditoge', to ditage-tageranni tongkonan dianginni. Ondongpi la tiumba'na padang diissong, tondok dipomarinna tallo. Pakapanna tiumba'na padang di Bokin, tondok dipolempo bulaan, dipopue-pue rara'. Makalima la tiumba'na lo' mai padang di Sendana dipopalisunna ombu. Ondongpi la tiumba'na padang di Limbong, tondok dipotokeran gollong, lili' tu goran lalla pitung penanian. Tabe' ruko suleng kalalana tokon patokona ditondok ko setabe wakanna te lipu mangga ditari. Te diong barana' umbalumbun, te diong linggi pasampo langiran. Te diong barana' situang kantun, lamba' sitonda pamaru to manarang, undasi pokana lembang, pande ungkundai selana pentutuanna koli-koli. Toroan to ma'parenta, Bapak Kepala Lembang sisola mintu' aparatna. Lalanna te lili'na Lembang Karre Penanian, ondongpi la tiumba'na Karre Limbong, la tiumba'na pitung penanian, la tiumba'na padang di Nanggala. Makalima kia den nibu'tu nia mai pira-pira ba'bana lembang. Siman kumekatabe' bulan ruko suleng kararang na kamuangga to sikambi' aluk mellao langi', to sitarana sangka' losson di Batara, to tang mekataka', tang mekaboyo. Usia tinggi luntara makalangi naratunna suruga dao tete tukka' ba'na lipu sanda kalua'. Tuang pastor sisola dewan stasi, tuang pandita, penatua, diaken, saburan majelis gereja, ondongpi. Kamuangga to umpentionganni alukna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alim ulama, kiai, ustad. Tabe' ruko suleng garara'na, taru bulanna panganan gallang, lolosu kandaurena to tumannun kadarara'an. Angga barana' ma'kuli' pindan rara' malo do bambalu. Torroan siambe', torroan sindo'. Lalanna te padang tu balo' ondongpi la butunna ba'bana lembang. Rintinna mekatabe' rukuturian mala'bina taru bulanna. Lolosu kandaurena taru sioso'na inde rara' diporara', inde nene' diponene', inde sindo' diposindo'. Digente' to bosiongi'na to lollo' bassaronganna. Dipalanganna aluk sangtangke mayana, sangka' sabar paro teng belulunna, sangka' belong-belonganna, aluk narante kalua', sangka' ala tandung kalonara. Inang bayu silena, inang doro sangka' ama'na. Melanna tempon dinene' aturan todolona tontong siloloan ponno rante, sitendeng tandung dare berebean. Siloloan kalandona sangka' sibennei lagu lamba' napenan nabisara. Koe! Inang manarang to nene'na, inang pande todolona. Untandai padang balo' daenan kalebu batu lapparan. Tondok mariri litakna pida masa kadanganna. Napa'pabendanni lan dolongan osokki salli ariri. Namai la umpasitonda alukna umpemangsan disaranna sangka' elong-elonganna digente' kalandona sangka' layuk lamba' napenan nabisara. Diong la sumampu randanan sumarring bone-bone. Tang tatiro ri kaduka tau, tang ta'parika matanta. Belanna inang ada'na nene' naponene', inang sangka' puran todolona. Tang la binte to kepe', tang la laka' to kayu, ye paka tang la barang aro sangka', tang la pondok panikuan. Belanna taru gong sioso'na. To metali tarimpuru, to medodo-dodo ambun, membaliang dundang kila', menggiriti poni padang. To untemme sule sau angin umpamole talimpuru tonna amin lao mai tonna bara' ti paturan-turan. Inang bukul nabuangin, inang tarong kona asi lollo na sendana lalong, inang manarang toda to nene'na, inang pande todolona manarang mantanan lamba', umpabendan karuaya, unnoso sendana todi. Ia tontongo la natete malangan dandangan sangka'na. La diula' polisan rindingna, sangka' to dipotau bunga' la dipasituru' ada', ilan te lili'na padang dikarre, inde tondo diposenanan rannu. Tabe', tarapa' lembang mo massola nasang, tasida'tan angga mairi' mo massola nasang. Belanna lalenna na' la siayo kalamba. Inde sanggandang sangatulalingku, inde gandangna te tondo, inde tandi lo pailiuna te pangaliun. Kumua inanga bayunna te nene' diponene', inde rara diporara, inde sindo diposindo. La dirundunan bulo patiran sangka'na. Belanna la umpolambananmo alukna mammaran mata. La umpotete unnorong sangka'na tandung kalonaran. Mamma' dikulambu panda dipamaro'son, matindo dikulambu sangka' passalinanna, tongkonanna nene' naponene'. La sule mokan pole mangkaliwaka' la tuwete mo ma'apung kabarombongo. La kilambi' pole dadinna la kidete kombong garaganna. Inde to dipaturu-turu to mamma' dao te. La kidandi sura' ro ri to matindo dao te para dula dianggilo. Kumua, iari tonna dikombong, tonna dipapore tampa. Apa nakande indo'na lainta to mendadianna? To tang dikandean nessun tang dilerang bua kayu tang ambau tang dadiku. Pura tang idenanna. Masak ilu-iluanna ia nakande indo'na lainta mendadianna. Napoganna' tamparapa'na naposundun pantarisanna. Tonna ganna' tamparapa'na, tonna sundun pantarisanna, ilan pa'tambukan indo' to mendadianna. Tonna lambi' kasera bulanna. Tonna detemi pa'taunanna dipangurasan milang tangngana bongi dipasuma'dingan milang pasi kumalilli. Dilandolalannimi pole to ma'pakianakan na dilangka pa'taunannimi to mangapi'na ilan te tangngana tondoko, ilan te padang dikarre te tondoko diposedanaran. Langngan disondo limbo dio ma'ballaran nampa' endeke dipalanta' tasi kumbone pone dio ma'rantean tuyu. Dirantean mera' bulanna lepongan didi disapuan mi bobo tana boringanna unnindo pangando langngan puang ati tanang tallu kumua. Denna upa'na dadi to sandarang kana natakko to pantan tarunona nadipasundun suru' langngan lolokna. Nadipaupu' passaratasan langngan pendaunanna. Didadian milan dan nari lambe' ditibusan milan. Kende kena tarung ko masiang. Anna mema tura langi' anna kuana sakara batara. Minda anaka didadian. Minda bungsu dikianakan. Anaka pala lolloan sangka' pangosoran doti langi' turiang seleng sirenden pati sarita to lamban. Didadiammi pole ilan te tangngana tondoko ditibusanammi pole ilan te lisu lembang mangka ditariki. Kumompo mi tengko situru' tumampa batakan siolanan mi kutana londong mi tama pakianakanna. Dao palangga manikna, dao tando' bulanna kumua. Dadi inde anaka baine, inde balo' siosso, inde bida siturang dadi. Dirandukammi pole kabombongan rara' dio kakendenanna kulla'. Banuanna nene' naponene' diusukammi pole pekali bassi. Dio rampe matalluna tongkonanna todolo napotau bunga' dipantananni lolona diusukki rampo rara'na. Mekutana londo duka pole to ma'pakianakan na meosiki meko tintiang kala' to mangapi'na kumua. Umba mora sanga la naposanga, umba mora pa'gantianan la napopa'gantianan, inde anaka baine. Apa mebali indo' to mendadian, sola ambe' to kumombona kumua. Tonna ria aluk mellao langi' pasara'tasan turun di Batara. Naganna' apa allo dadinna nadete pa kulla' kasilulukanna namane disangai pasanga indo' diganti pa'gantianan nambe'e. Sangai bang Pilai. Kutole bang disanga Pilai. Kasalle pole. Matendeng mi ia indo' to mendadianna sola ambe' to kumombona untu' naganna ri lambe' kumua. Terendeye deye mamma' aku nabumbul lopo' matindo ko naimbun kasalle. Denna upa' ammu kasalle marumi ammu lobo' tikara-kara. Ammu kasalle lo mebale, ammu lobo' lo meurang. Santung tiang pebalemu sangkang tino peurang. Kasallemi pole anaka baine nairi' angin lobo'mi pole. Nasimbo narendenge. Napoganna' tamparapa'na naposundun pantarisanna kesondomi pasanga indo' dio batang dikalena. Kesulong pa'gantianan nambe' dio tondon to batangna. Disanga Paulina. Kutole bang disanga Paulina. Markano ko panggawa. Tomo. Tonna kasalle pole Paulina nairi' angin, lobo' nasimbo narendenge. Umpenjoanni duka mi alukna puang ambo-amboan sangka'na puang masse-masseang. Kesondomi pasanga indo' dio batang dikalena keganti pa'gantianan nambe' dio tondon to batangna. Disangami Paulina Lidan. Jadi iamoto tu sanga-sangamina to umpenjoanni mi alukna puang ambo-amboan, sangka'na puang masse-masseang, disanga Paulina Lidan. Lidan. Oke. Kasalle pole Paulina Lidan nairi' angin lobo' nasimbo darinding. Mellao ria tama tangngana pasa', dipamanda' buntu renggena. Turun mia ma'bega-bega tama lisu lembang natammuan dipabintin tana saririnna. Tatiro lindo dikaya diaru ilan tangngana pasa'. Misa' mata pindan ilan lisu lembang natammu, ma'puduk kerandanmi ana' kamuane lako Paulina Lidan kumua. Melo bendanna te longa tibuttu'na te pamiring, mamali'na' aku la umpaorongi ada'na rampanan kapa' la umpakuliai sangka'na basse situka' rapu. Apa ma'puduk kerandanmi ia Paulina Lidan, lila to kimiring ia ana' kabaine. Kumua. Manokana' aku lamutimba malassu lendu' rokko ballaran ampa'na rampanan kapa', mengkailingna' aku lamupiho makula'. Lemba rokko rantean tuina sangka'na basse situka' rapu, tumpuko mataeranna nene' bulene. Kala'pako tando pellawanna to lolo' lompo tau. Umpatirimbami pole pessoyananna ana' kamuane, ditumpumi pole mataeranna Paulina Lidan. Dikala'pami pole tando pellawanna inde ana' kabaine. Sanda sirantemi pole kumombo tengko situru' tumampa batakan siolanan. Kumombomi pole kala situru' kumua. Sanda sirantemo kumi la sipaoruan ada'na rampanan kapa', simanta taka-takamo kumi. La sikakuleran sangka'na basse situka' rapu. Assala' dua tala sauan sibarrung. Untu' katinanden ale tangkarauan tama tanda sansi kore-kore. Dibagimi tu sonda rakka'na, ditange-tangerannimi tu pamantaru, disondami passangan to dio batang dikalena. Ke solong pa'gantian lambe' dio tondon to batangna. Disangami Indo'na Kombong. Betul itu? Disangami Indo'na Kombong. Indo'na Kombong. Oke, baik. Lanjut. Tansal duka ana' kanadadian, lobo' bongsu nakianakan. Untu' aku ambara duka ana' kanadadian, tama sauan sibarrung untu' kapinande. Bongsu nakianakan, tama tanda sansi kore-kore di waktu itu dari sandaran kami. Oke, baik. Apa ya? Tidak bagus jaringan. Sule itu abara, tama batang dikalena. Sia Indo'na Kombong ditongka ri nande tama tondon to batangna. Sia Nene'na Dewi. Apa belanna tang sipatu tana ia pilampi to tiang tang simanta tana-tana ia pitamba tulaka. Kumombomi tengko situru' tumampa batakan siolanan ana' kanadadian bongsu nakianakan. Sile to bara'na polo kaindi'na tu naturianna mintu' bati' tanda tikunna kumua. Batu tangdilingka ia sangka' nakamaringi dio batang dikalena. Sia Indo'na Kombong. Batu tangdilingka ia dandan palelean, nalenda pasalau madio tondon to batangna, sia Nene'na Dewi. Nadiindo' pole suru' langngan lolokna nadiambe' passaratasan langngan pendaunanna, unnindo' pangando langngan Puang to tumampata. Apa belanna manoka ia sia Nene'na Dewi ditoean suru' mellao langi', mengkailingmo ia dipetangan passaratasan turun di batara. Belanna iamo ia nakamorai tu la kumpa rokko rampe matampu' umpellalundunni tombi-tombi bombo umpellalundunni lamba' to ma'pu ayo-ayo. Sisarak sa'pemi angin naparipa'tang tina'mi bamba kollongna. Simanta mambelami darinding naparitambuk. Sokan deata i langi'. Unnamboran pidokena naamboran langngan toding nasea' langngan talebongo. Anna nene'mo natitutunni, anna indo'mo natitutunni. Katuangin dipodukunna ranta' tondon to batanganna. Sanda tumangi' banua nene'na si'dan-si'dan tongkonan todolo napotau bunga'. Apa belanna sikasiri' datu baya datunna allo ilan te padang tuo balo' sikatumpa kabaya. Datu kulla' ilan tondok diposedanan randu. Ilan te lili'na padang di Karre Penanian. Kumombomi pole tengko situru' tumampa batakan siolanan ana' nadadian bongsu nakianakan. Sile to bara'na polo kaindi'na mintu' taruk bulaanna angga tu naturianna, kumua, tapaturu-turu to mamma' pi dao tangngana sondong taparo're to matindo pi dao tiku tambenna esungan nataranak balla malassu. Disangami to makula'. Apa tonna tang denmo allo siriru, tonna tang denmo kulla' sipanga-panga. Situndan to mamma' anak nadadian. Siruyang to matindo bongsu nakianakan, situndan to mamma' lako randanna langi'. Siruyang to matindo lako palelean uran kumua, tasulemo umpabayui bayu sielle'na, tabalikimo umpadodoi dodo sangkalamma'na indo' to mendadianta, makalima'na nene' taponene'. Kumombomi pole tengko situru' tumampa batakan siolanan anak nadadian. Bongsu nakianakan sile to bara'na kaindi'na, mintu' bati' tanda tikunna. Dilando lalannimi pole to sikambi' sembangan ongan ilan te tangngana tondok. Dilangka pa'taunannimi pole to unnokko'i melolokna lamba' to unnisungi kurapakna dai-dai, dilando lalannimi pole to sikambi' allo mellao langi', dilangka pa'taunannimi pole to singko sangka' turun di batara, kumua umbai tang denmo allo siriru, tang denmo kulla' sipanga-panga, la kipabayuimo bayu sielle'na, la kipadodoimo dodo sangkalamma'na indo' to mendadiangki. Kumombomi pole tengko situru' tumampa batakan siolanan, pa'palumbangan sangka' angga to sikambi' sembangan ongan ilan te tangngana tondok, ilan te padang di Karre Penanian. Langnganmi kutana londong endekmi osiki meko tintian kala'a lako anak nadadian bongsu nakianakan kumua, umbamora sangka' la naposangka', umbamora pa'gantianan la napopa'gantianan, umbamora bayu la napobayu sielle'na, umbamora dodo la napododo sangkalamma'na. Kumombongmi pole tengko situru' tumampa batakan siolanan anakna dadian bongsu nakianakan sile to bara'na polo kaende'na kumua, "La lindukang kami langngan kalandona sangka'a. La tiladung langngan lamba' layuna dandan palelean, la sumapu randanan, la sumarring bone-bone." Digaronto'mi pole kalandona sangka'a. Digaronto'mi pole lamba' layuna dandan palelean. Diga situru' ada' dipatuo balo ilan te padang dikarre penanian, ilan te tondok diposedanan rannu. Dilandu-lalannimi pole tedong ma'pulo alku, dilangka pa'taunannimi pole kanae ma'sombo bisara digente'. Tedong maelo tandana karambau sampa palisunna. Dipabendanmi pole inde lakian rara', dipatulangnanmi pole inde sarigan dikara. Dipabendanmi pole baru-baru datu, dipatikulantangmi langngan la'bi'e. Dipabendanmi pole simbuang batu, dipatunannangmi pole inde sangkinan pinamile. Dilandu-lalannimi pole inde tau-tau nangka'na, dipalimbong dio te penanda bisara. Dipabendanmi pole bendera sangkamo-kamo. Didedekmi pole bombongan gallang, ditumbekmi pole issong dipata'a. Bayu sielle'na nene' naponene' dodo sangkalamma'na to dolo napotau bunga'a. Langngan kalandona sangka', endeke lamba' layuna penanda bisara. Apa iatunna tumengkamo tama te dandanan sangka', tama te pananda bisara, ilan te ada'na panda di bolong, ilan te sangka'na kabotoan kulla'a. Kukua iatu sanga naposanga, iatu pa'gantianna la napopa'gantianan, tonna lumingka pa dao te kuli'na padang, tonna tume'pa pa dao te balulangna lipu sanda kalua'a, lai', Paulina Lidan, Indo' Kombong, na Nene' Dewi. Sanga maelo pa'gantianan maupa. La dipatorro pole dao tangngana tongkonan, la dipaunnisung dao tiku tambenna esungan pa'kalanduan. La dipatorro pole dao te kuli'na padang, la dipaunnisung pole dao te balulangna lipu sanda kalua', naposangai tarru bulanna. Napopa'gantianan di lolosokan daurena. Dadi iatu sanga naposanga iatu ganti napopa'gantianan. Sanga tanga balusanna la diganti. Rara' manurunna tongkonan Wailimbong, tongkonan Papatallang, tongkonan Tokaindi, tongkonan Ne'kalbi, tongkonan Lempangan, tongkonan Sabalile ilan padang dikarre, lula' matasakna Buntu Datu Minanga. Tongkonan Lumika'a, tongkonan Pautua, ilan padang dinanggala, tannaure maulenna Buntu Paniki, tongkonan Urupua, tongkonan Bambatua Bukin, tongkonan Busso Bulan Issong, to mengkalatiku torro madatu. Iamo sanga la naposanga, iamo pa'gantianan la napopa'gantianan, sanga tanga balusanna la male ungkampai eran di langi' umpetayanni enda' to Batara. La tumengkatedong pole inde randan dipodukkui, la kakombaya karambau pole inde lingko rara' dililaki. Inde kami to siayo kalamba' to metamba-tamba to turun dao te lakian rara'a. To meongli' to tibantuk dao te paradula dianggilo. Laki lambi' pa pole kada disedan sarong, laki dete' pa pole bisara ditoke' tambane baka, manda' natarana katuotanna inde ada'na panda di bolong. Belanna la umpolambanammo alukna rante kalua'. Indo'na Kombong la umpotete unnorongmo sangka'na tandung kalonaran sia nene'na Dewi. La mamma' limbang sura' dao te lakian disura' la matindo lopi bulan. Dao te paradula dianggilo. Umpobayu-bayu sielle'na tongkonanna nene' naponene' esungan to napotau bunga'a. Lan lili'na padang dikarre inde tondok diposedanan rannu. Umpobayu-bayu sielle'na tongkonanna nene' naponene' esungan to napotau bunga'a. Tongkonan layukna to dolo lentenan panikuan. To bendan tumekken doke lan padang to annan karopi'na alloangina tonna bendan kaisungan papalangi'na pa'ulelean lan padang dinanggala. La umpobayu-bayu sielle'namo tongkonanna nene' naponene'. Diong lili'na tondok dipomaririnna tallo'. Lili'na padang diisung. Umpododo-dodo sangkalamma'na esungan to napotau bunga'a. Tongkonanna nene' naponene' ilan padang dibokin ilan tondok dipolempo bulaan dipopue-pue rara'. Umpobayu-bayu sielle'na tongkonanna nene' naponene' esungan to napotau bunga'a. Diong lili'na tondok diporinding daun induk diposapan kua-kua. To diong lili'na rante unda'pa, to diong bambana padang dipaniki, to diong tondok nalepong pindan, to barumbun daenan nabendanni salle karurung. Umpobayu-bayu sielle'na tongkonanna nene' naponene'. Diong lili'na padang dibuntao, taritiku randanna patang penanian nalili' misa' ba'bana. To diba'gi aluk ma'lalong-lalong, to dita'ge-ta'geranni sangka' ma'kasea-sea. Inang manarang to nene'na, inang pande to dolona. Inang anak karaeng didadian pangngossoran doti langi' turiang seneng sirenden. Dao allo sangtampana bulan sanggaraganna barana' pa'todinganna. Lamba' sode-sodeanna merroroti kutangkena lamban tasi' waka'na. Inang bukunna buangin, inang tarongkona asi lollo'na sendana lalong. Inang tarung bulanna to membaliang dondan kila' menggirigi tiponi padang. To untananan tuan rondon, to usaban batu melolin. Iaraka tarung bulanna to makamban, to misa' pangngimpi, untula' buntunna Bone, ullangda' tondon manetena sendana bonga. Mamma' lembang sura' matindo lopi bulaan sia nene'na Dewi. Apa inde kaladianna matu silambi', bisara ditoke' tambane baka. Papalumpun to matua, pandanan matotona, alukna mammaran mata, ke ditete malangi kalandona sangka', lai ulamba'na penanda bisara. Kumua, dengkumi mani to tama tuka' to tama solo'. Manuatakin tu mammu kessun. Mupalutu tommang roko te luba'ba dipotandung kalonaran dipasitintiran te kalua' nalebendan te kalandona sangka'. Napotirambanni tau buda. Napolibangi barayanna dandanan sangka'. La langngan malangka'na buntu bombo mendeatanna inde to ditongkonni allo leko'na lampo pangarimba. Sambu bolona natamanda' dipopala kollong. Battuananna. Kasalle sa'dinna tu disanga ulu tu tombang alukna mammaran mata. Ditandai raka iya. Denki' mani' sisala tangnga' sisala ulelean. Ondongpi sisala tindo silenda pangngimpi. Siseru-seru bi'ti' dio lu ba'bana lembang. Milaran polong tesse bundangi tamate. Luba'ba dipotandung kalonaran dipasitinti rante kalua'. Kupalaku mali'ta la rokkoki' ballaran ampa'na torroan to parengnge', ambe' lan te tondoko. La rokkoki' ballaran ampa'na torroan to ma'parenta. La rokkoki' ballaran ampa'na to sikampi' aluk mellao langi'. Na riembo bisara misa' bunganna, anta sule marante banua, sali papan sola nasang. Apa? Ke ma'bulo salampaki' lendo tama te lili'na panda di bolong. La ma'umba ri tedong Puang dao tangnga langi' kalua'. Tontong la umbura'komi wai sapinda la umpipikikomi sakke sanggori-gori. Anta tontong masakke mairi' marudindin massola nasang. Ma'penduanna. Inang bayu sielle'na, inang dodo sanggalamma'na, inde to diantang-antang pangalukanna to dikundala-dala sangka' belong-belonganna alukna rante kalua'. Ke dipasunnunni mali'na to mangala, ondongpi, ke nalambi' attunna, situru' ma'lalan ada'na ke dipalombanni bassi mataran. Kumua te diongo, tiro ma'bulo aluk kanae ma'songko bisara. Madonno-donno ko mani lan te luba'ba dipamasau dipamarekke dio te lili'na tandung kalonaran. Apa ke denni dio batang di kaleta. Ke denni dio tondon to batangmi napotuntunan. Natumbukomi tandukna. Nasalembe'komi kalungkuna. La disangaki' to nalese tedong. Apa pole ke maleki' iso' battuan mate nalese tedong. Ma'penduanna to, ma'pentallunna. Ke bendanni alukna Puang. Ke tulangna isangka'na to kaubanan. Pa'pakatana sundun lako to nalambi' inde mammaran mata. Pandanan matoto'na dandanan sangka' alukna pentionganni. Inde rara' diporara', inde nene' diponene', inde sindo' diposindo'. Kupalaku mali'ta, tae' senga'na la tapogau', battuan la rapa'ki'. Ke bendanni to sikampi' aluk mellao langi' usia tinggi kada pa'pakatana tungga' la mellao untara' makarangi na to tumampa rara'ta, tarapa' sola nasang. Ma'pennapa'na. Denki' mani' kapa'dian anta den torro to paruru diong te luba'ba dipotandung kalonaran dipasitinti rante kalua'. Anta den torro to paruru, kupalaku mali'ta dio mai tampak kanukunta salangan tampak belokanta, tasipasulean. Apalagi ke diala kalenai. Ondongpi ke dikokoi lammai sepu'na padanta ma'rupa tau. Battuan poko. Masiang sambu te kala di sirana sarung, mausu salempang te bisara ditoke' tambane baka. Inde pada dianna makaraeng na mangka diembong bulan tasaka. La bangunmiki', ma'kada tongan la mo'tokmiki', ma'bundu maleso. Masiang sambu daka te kala di sirana sarung, mausu salempang daka bisara ditoke' tambane baka. Silalaki mingkayo. Yo, patunduan siapa? Tau tallung pulo napa? Kurang-kurang pa masiang sambu daka kala di sirana sarung, mausu salempang daka bisara ditoke' tambane baka. Silalaki mingkayo. Yang telah kubuka, silalaki mingkayo. Oh, iya, susi itu. Kurre sumanga'na pokoranna te mammaran mata. Laki kua sola te adingku bendan siayo kalamba'. Tabe' kamu karaengi na te tondoko, ampu lembang na te daenan. Angga to dikasiri' datu mata bubungi. Tu kumua ke mandu-mandu ite patingki ke makarra' ite marioki. Na lolong darra' mo te lamate luba'ba dipotandung kalonaran unnisung patande waka'a lan te. Lipu mangka ditarik ondongpi natorro pakundun lako batang di kalemi unnisung patande waka dio tondon to batangmi. Laki kua tabe', tang mitiro rika duka mai tang ta'pa rika matammi belanna mangura pa te dadingki. Mabola pa te pentarukangki. Tania kanni ampunna kada kapoenanna bisara. Ke mitiro-tiro mai tungka mipata'pai mata. Butung susikanni to mangkambi' tento mangalaka rambau. Tondoko ditiroroko tondokki, madiong pakanni, naleme mareppe pakanni, napanggaga kamu mintu langi dawangki, ondongpi, gayang lendu langangki, sambo sarona teme ulilian, laki kua memang sikallako batang di kalemi, na kita tu lampasununni lolokna, lampo bui pendaunanna denno pa inde kalandona sangka', la sumpu lolokna tang peluakan, la upu pendaunanna tang pessalisian, tang latu pedaunna, tang naratoi bombang, tang lakarangan, tang latia, tang latu pedaunna. Tapobaloi sola nasang, lan te leponganna te tondok, ondongpi. Tapobaloi angga kita, to ma'rapu tallang, ondongpi. Taruk bulanna, inde rara' diporara', inde nene' diponene', inde sindo' diposindo'. Pada mo to salama' lako kita sola nasang Puang tontong basakeki. Denno pa'amasena tontong ronoki sola nasang ta manda' sipakaboro', lan te taun bonga sabu duang pulo lima tatappui te tanggala te allo totemo ta menteng kata mataun baru. Salama' lako kita sola nasang kupasule lako ambe' lan te tondok, tabe'mi. Patarrui tu ma'lalan ada'na. Kurre sumanga'. Yo. Bere ko tu tedong kita siami senga'na. Oke, bye. Na, bai, ma, anu, ba, onte, atau murah. Bisa mo ni palanta. Yo, mami patalona iamo panimbolo kita. Oke, bye. Nasang tenor ko. Kampa kole. Oke, mantap. Itu mangka dibuka ro ni, di Kota Dona ni, Kampa Kole, Kota Satu. Kampa Kole melawan apa? Keluarga ni, keluarga melawan satu keluarga Jemekole. Yang partai utama ta, yo, yang pertama. Namanya tu Nenek ini sola Nenek Simon kita. Nenek ini. Nenek. Yo, yamo tahu tu rumah pendon, jadi to mangkambi'na paperreke mirkoto. Yatu sanganna to kenempi parokkoi. Ya, jadi yatu kita to la malilian pemarang itu parampo. Yo. Yo, yo. Jadi, tabe' ko, yamo to to la dibarokko. Yo, tabe', ku tangkula tuami, tangku dole puduk mo pa mi be. Iya, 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 iya. Butung bang siamo te di mangka dibanseninna, den rokomi kada di HP-mi. Yo, den HP, iya, di HP. Yo. Siar kami meru, Bapak, tentang matumba-tumba mi. Yo, tak ami ditanda te, balik bang pa lagi te, la makunci tongki, yo. Udah tama satu, iya, sama. Iya. Jadi, yamba pitu tero bisa silaga, bang mami kero ko na dipasilaga jong. Yo, taon ni banasang. Ya, tembe kutabalo na male ro kon tero silaga. Yo. Melo raka diong dako' dini. Sebe keja melimbongko. Ya mi porentero ke silaga-lagaiko. Maleko mero kon tire. Ni to malompo-lompo dikua. Kabe, oh. Oh, Niko. Tama syuting le. Iya. Oh, Mbak Niko le. Gila lo, gimana silaga dulu, guys?